Regarde, hein. Il y a toutes les cartes non votées. Vous avez vu ? Faut filmer. Il a filmé. Beaucoup de cartes, beaucoup de cartes. Faut filmer tout cela. Beaucoup de cartes, beaucoup de cartes, hein. Beaucoup de cartes, la personne, la personne, hein. Tu veux voter ? Voté, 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 tout ça. Ils ont non voté. Les non votés, non votés. Ils ont même. Voté, voté, regardez. Voté, voté, ouais, ça. Voté, voté. C'est que ça va. Attendez, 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 monsieur. Attendez d'abord. On peut pas faire ça dans le. Attends, laissez ça. Laissez, laissez tout ça, laissez d'abord. Mabo, laissez. Monsieur, monsieur. Il va pas quitter là. Monsieur, doucement, monsieur. Doucement, doucement, doucement. Laissez, non, non, allez, je peux rien comprendre. Allez, monsieur. Allez, bien, allez. Non, c'est un bureau de vote. C'est un bureau de vote. Ouais. Oui, oui, Mabo. Il a filmé. Il a filmé. Il a filmé. Tout ça. Non voté. Non voté. Non voté. Non voté. Pourquoi avec ça ? Pourquoi avec ça ? Non voté. Non voté. Mais c'est pas normal, c'est pas normal. C'est pas normal. Ouais, déposez. Comptez, comptez, comptez. Comptez. Maman, maman, voilà. Eh, on ko mbaye? Ano ni ko ni ko? Ata da mbare ba. Mbaye. Alnimbara, alnimbara. On hi'i ɗum ɗo, ko ko waɗɗo hanki. Konto ɗum waɗi? Ka meɗen Gine. Konto waɗiri? Kankan e Sigiri en. Mberu ka vota ka maɓɓe ton. O hino. Ɓaawo ni yimɓe ɓen hay ton nootaaki. Ɓe ara ɓe monda kartije ɗen. Ɓe votana mo ɓe faala, ɓe ƴetta ɓe ukka ka kesje. Malgré résultat on naa ɗo woni. Kono on hii ko ɓe woni e waɗde ko. Fow no anndi résultat ji ɗin, résultat ji yaltayɗi ɗi. Gañotooɗo on, innde gañotooɗo on, hinaa ɗo woni. Kono malgré ɗum, ɗum fow hino ko ɓe woni e waɗde kon. Halfinaaɓe fii aynugol ta bonu waɗe on, ko ɓe woni e waɗde on bone. Musiɓɓe, wi'on honɗum? Mi yeetinoke on élection alaa la Guinée. Mo kala ka halfinaa ɗon ko jamfa e bonki. Donc, e hino. E hino. Sigiri, Kankan, Kerwaani, ko heede ton. Birooji Biru Kalanja, ko ton ni. Musiɓɓe. Résultat on gañiiɗo on moƴƴinanooma Palais Mohammed V. Ko ton ɗum moƴƴina. Premier, deuxième fow regilanooma. Ko ɓe ƴettu ɗum ɗon, ɓe naɓa, ɓe jonna o debbo mo ɓe inniɗaa ko on, ɓe hikkini yeeso mo Alpha Condé hikkinoo yeeso. O annonsa. Goɗɗo susta annonsude ɗo. Hara naa ko ɓe moƴƴini ka Palais Mohammed V. Ah. Élection alaa la Guinée. Ɗo ko ko ɓe watta ɗum ɗo fow, fow no anndi ko fuma fuma. Hay feetuɓe ɓe. Hay yahuɓe ton ɗaɓɓugol ko ñaama ɓen nokkay ɓe sayde ɓen. Hay Dumbuya e hoore makko, on neɗɗo huɗaaɗo. Neɗɗo bonɗo, huɗo o sansa, dogula. Kanko tigi mo anndi ɗum ɗo na élection waɗi. Déjà ɓe moƴƴinino résultat ji ɗin. Ɓe annonsana en ɗo ko on meeɗa nande. Mahi. Ta gooto habbo ɗo résultat go. Ko fenaande fos. Kono, say bone on aroy wo. Miɗo tanƴini non boneeji gila fuɗɗi waɗde la Guinée kin ko enen ɓurata wonde victime. Kono, fow anday.